Et donc, des places. Ça s'appelle aussi les lieux-dits. C'est-à-dire, on va essayer d'expliquer pourquoi qu'on nomme une place d'un tel nom. On va attaquer par Bîve. Eh bien, on se rend compte que ça vient de bever, beveris, qui veut dire le castor. Dji trouve qui c'è-st-one ècèlente initiative èt dji tins à r'mèrciyî Colette, dji n' sé nin d'où qu'èle èst, èle èst motôt là. Èle a scrît, èle a rassemblè lès djon.nes. Oh, Nini n'a pas dormi. Avou tant lès trins qui n' sont jamaîs à l'eûre. Matante, on mèt l' trin di noûf, èle bîje à mwins 40. À ç' côp-ci, dj'a n'èlez nén di mète à l'avance. Oyi. Bondjoû à vos-ôtes tortotes èt tortos. Oyi, hin, i gn-a dès djins. Oula. Èh bin, fuchoz lès binv'nus vêci à Nameur. Geneviève Lazaron. Volà on nom qui tchante bin avou walon. Adon, chère Geneviève, cor on fèl mèrci d'yèsse avou nos-ôtes, come chaque anéye d'ayeûrs, po fé l' fièsse au walon èt à tos lès lingadjes di Walonîye. Mèrci brâmint dès côps, Christine. Mins dji m' va cominchî d'abôrd à causer one miète è francès. On fèl mèrci à tos lès cias qui boutenut po fé viker nosse bia lingadje. Qui tos lès djoûs, avou dès-èfants, avou tortos, avou tos lès djins, Li tchant dès Walons. Nos èstans fîrs di nosse pitite patrèye, qu'alotche èt don, au djôsse di sès-èfants, au preumî rang, èl mète po l'industrîye, èt dins lès-ôrèyes èl rigue la dîhe ostant. Nosse têre èst pitite, mins nos-avans rètchèsse dès-omes sacieûs, qu'alotche èt don. Èt nos-avans dès libèrtès tèmpèsses, volà poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Èt nos-avans dès libèrtès tèmpèsses, volà poqwè, volà poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. On s'wèt voltî après dèl Walon'rèye, èt on-èst prèsque au clos di dîner, mwins. On s'wèt plêji bin sovint sès coldèyes, nos p'tits-oûyes, quand c'èst qui vos fèyez bin. Li tcharitè qui mousse èl moulinèt, mi va calmite avou mès précaucions. Li pocodène, on-èl gingn catachète, volà poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Li pocodène, on-èl gingn catachète, volà poqwè, volà poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Piti payis, vos quate grandeurs d'âme, nos-èmans bin saquants, nos brèyans tot haut, come on-z-è djustos-oûy monter nos lomes, èt nos sintans nos courbater à grands côps. Nos, nos-ôtes, nos-oûy, mès bikèts èlièsses, di vos-èfants, lès prèsses èt l' coûrs sont bons. Èt nos-avans lès tch'fs fwârt près dèl tièsse, volà poqwè dj'èstans fîr d'èsse walon. Èt nos-avans lès tch'fs fwârt près dèl tièsse, volà poqwè, tout, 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 volà poqwè, tout, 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 dj'èstans fîr d'èsse walon. Dijoz, savoz bin qwè ? Dj'a one grande novèle à vos-anoncî. Nosse mayeûr, Maxime Prévot, il a fêt l' grand nuk. Ayi, i s'a marié. Èt s' binaméye, hin, vos l' con'choz bin. Èle èst si tèl'mint bèle. Èle si sièt di si bèlès-îmôdjes po causer. Èt èle fêt spiter l' vîye, savoz. Adon nosse mayeûr, il a craqué. Il a dit : « Oyi au walon. » Èt signé on papî avou nosse minisse Alda Greoli. On papî po dîre qui li, mayeûr di Nameur, èt tos sès scabins, èt tos lès Nameurwès èto d'abôrd, hin, i vol'nut causer walon au pus sovint. C'èst insi qu'il a décidé, cor on côp, di nos rachoner dins s' bèle sale dès abatwêrs. Èt qu'il a d'mandé l' copladje dès mèyeûs dès tècniciens, Olivier èt Guillaume, qui sont-st-aus machines vêla à l' copète. Èt nos-avons insi tot l' tins dès-èfants qui sont lès prumîs, hin, èt i gâgnenut insi one assiète. Èt l'assiète, èle circule tot l' tins insi, divins lès prumîs. Chaque aunêye, insi, èle passe d'one mwin à l'ôte, èt po fini, todi su li prumî qu'a gâgné. Alôrs, nos mètons ossi su place, avou l'èscole dès vîs, hin, l'Université du temps disponible, dès tauves di discussion, hin, di convèrsâcion, hin. Copin'rèye. Avou, oyi, èt voilà. Èt an colabôrâcion insi avou l' bibliothèque èt diférantes insi pèrsonnes qui vont mète insi tot su place insi po qu' ça pouye bin fonctionner èt po qui l' walon vique todi longtimps divins nos coûrs, ça, on-z-èst sûr, mins qu'i puisse insi todi viker insi tot au long dès diférantes jénérâcions. Voilà.